In tch'fia, un cheveu. I n'a wêre di tch'fia. Il n'a pas beaucoup de cheveux. Ène gate, une chèvre. Èm gate èst crèvéye. Ma chèvre est morte. In tché, un chien. Èl tché bawe dissu l' facteur. Le chien aboie sur le facteur. Ène loke, un chiffon. Dj'é dandjî d'ène loke. J'ai besoin d'un chiffon. In chwè, un choix. Qué drole di chwè. Quel drôle de choix. In cabu, un chou pommé. Qué bon cabu. Quel bon chou. In sprôte, un chou de Bruxelles. Lès sprôtes sont pus p'tits. Les choux de Bruxelles sont plus petits. Dès brèles, de la ciboulette. Lès brèles sint'nut fôrt. La ciboulette sent fort. In cimetiêre, un cimetière. Dji pôte dès fleûrs au cimetiêre. Je porte des fleurs au cimetière. Ène cisète, un ciseau. Lès cisètes èn' coup'nut nén. Les ciseaux ne coupent pas.